Kɛl kɛl jiɛ, tɛkɛ ji̱ Pangak ti jiɛ, tɛkɛ Gawäär jiɛ, tɛkɛ Lɔw, Tha̱a̱ŋ Lɔk ti jiɛ, tɛnɛ lɔ, tɛnɛ jiɛ, tɛnɛ ti gɔw. So cuɔnɛ kɛ la bap ni. Cuɔnɛ kɛ la bap ni, ɛn ni yɛ ti, cikɛ jiɛ. Mɛn ɛn bi ti wutɛ ni ti jiɛ, kä tɛ ni ti gɔw. Cuɔnɛ kɛ la bap ni. La ni wä ŋak, banɛ jɛ kam duɛrɛ ŋak, ni kɛ wä kɛ gua̱dɛ, guɛ ŋui̱ nɛ ni jɛ. Ba ram ni gua̱n cuŋ, banɛ kam cuɔnɛ ŋak, tɛkɛ cuɔŋ. Ko ci kɛn ka wä diaal ɛn tɔ ɛn ti ca ci kɛn ji̱ yiöt diaal ɛn ti kɔn in ci wä dolä kɛn in kɔn in ca wä ti ca mal wä lat kɛn kɛ kumɛ. Ɛ kɛn wä ti babä lar yien tɔ gaarä kɛn kä thijin ma tɛk ram wi̱c jiö gaarä dɔŋ ci kɛ bath diɛ wä ni jiɛ gaarä dɔŋ ci kɛ ti thin, but cɛ confirm kä ram mi gɔaa. Ɛ mi ci kɛ nuŋ kuän mi cɛ lar wä gaarä ka thin. So ram mi cɛ confirm wä gaarä ka thin. So cuc kɛ puc cuɔy kä kɛ ka thin. Math kɛ ni piu, thilɛ kuän mi gɔaa mi cam kɛ jɛ ta thijiɛn ko thijiɛn mi ci wä thin. Thilɛ kuän mi gɔaa mi bi cam ɛ kä thijiɛn mi ku yien guan tɛr mi ci lɛ yien kum du yien kum du yi nɔŋ kuän ci muɔrä ka munä. Yien ji kum low ji mɛ ɛ ŋa̱cnɛ jɛ kɔn dial wä bɛ jɛ. So jɛn gua babä lar yien nɔnɔ babä moc ni yɛ kɛ run waŋ kä ŋä wä nɛ kɛ ba wa kä ŋä tha wärɛw. Cɛ la tha wärɛw mi tekɛ 1 minute kä ŋä. Ɛ jɛn wä ŋän bä wä tɔy tɛ bä waŋ dɛ lɛ wä moc. So ko ba läädä bä waŋ dɛ wä moc. Ba ni lɛ jiɛ run kɛ ba wa nɛ walɛ mi wä tɛ ti wi̱i̱ bɛ rɛc. And then bä kɛ lar yɛ. So mi wä ti ti wi̱i̱ bɛ rɛc bä mi wa ker walɛ ko ciɛ ni di bä la ni ɛn kɛ 1 hour, 2 hour. So mi wa ker walɛ kɛ 1 hour kɛ 12 waŋ dɔ muc ko bä ruac kulɛ bä luaŋ ko ruac bä mi cɔk zɛth la kui̱ jɛ kui̱ min di lat la gɔaa ni wä ruac biɛl lɛr biɛl lɛr biɛl guic. So jɛn ba bä lar yɛ nɔnɔ ba bä lar yɛ wä ni nɛ. Muɔyɛ ŋa kɛ tham yɛn ni diaal i̱ cia ben ti bä lar yɛ wun yɛn ti a jɛn ji̱ Australia. Cɛ ner yɛn diaal tɛ lɔcä kɛ yɛ lɔŋ yɛn ji̱ Australia nyɛrä kɛnɛ ŋuan te kä Australia kɛ ji̱ Uganda kɛ ji̱ Kenya. Ɛ jɛn bä bä lar yɛ nɔnɔ. Gua̱n di̱t jathin, banɛ kulɛ gui̱c ni walɛ mi wee tekɛ kabɛr mi wurɛ nyɔɔ ben bärɛ nyɔɔ bä raar mi ŋuɔ̱t ɛ jɛn kä mi wa niɛn run bä kɛ lɛ nyɔɔ cur kä yɛ run. Ba bä lar yɛ information. Ɛ jɛn wun ɛn ɛ gua̱n di̱t jathin thim mi ci tuɔɔk kä jɛ ti lat kɛ thiaŋ di lɛl ɛ kɛn kɛ dɔŋ ci koth kɛ jakä wu cikɛ ka jɔw kä min di lɛl ɛ kɛn banɛ lɛ nyɔk guɛy nɛ walɛ mɛ kɛnɛ run. Ca bol mɛl kɛnɛ wur in cɔalɛ Col Thɔn kɛ wur in cɔalɛ ɛ garɛ mɛ. Ɛ thaban ɛ mind game dɔŋ arɛ kɛn kɛ kɔn kɛ mind game ba dɔŋ gor kɛ ni wä ba reaction nuɔrɛ ba guic ɛ ŋumɛ dee tuɔɔk. Kɔn a la guɛy ɛ reaction diɛn ŋumɛ dee lɛl ɛ kɛn. Mi wɛɛk mi a lɛc kiɛn wä jiɛ cie mi ti lar kɛ cäl ni nɛ ŋän cɛ cäl kɛn nyaŋ. Cɛ nyaŋ kulɛ bi jiɛ wa nyaŋ wum la ba rɔ ni ciaŋ wä ci nyaŋ wä ma ŋä la ba rɔ ni ciaŋ ma ji̱n ni di̱i̱t mi lɛc kulɛ kulɛ pa̱a̱r ŋut tädi. Cɛ ɣɔɔ la ba rɔ ni kɛ wä kɛ lɛc kɛ a kɛ kuɛ guiɛ nyäärä thil lɛc ŋän thil lɛc. Cɛ rɔ ku lar kɛ rɔ a dee thil lɛc. Ci nyaŋ kula cam, ci nyaŋ duth ko cam ɛ cäl ma cäŋ ɛ walɛ mɛ kä cäl di̱t ni jɛn kɛ di̱t yiëër kä nyaŋ. Cɛ duth ko wee cam kɛ jɛ nyaŋ ma cäŋ ɛ walɛ mɛ. So the same thing. La ba bä thiap ni kɔn ɛ kɛn mi tanɛ kɛ lɛc kɛ thil kɔn lɛc ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Lakin la mi wa kɔn i̱ tanɛ kɛ lɛc ciɛ mi tanɛ kɛ lɛc jɛ ba ŋa̱c kɛn ɛ ɣöö ti ko̱r thi̱n. Ɛ ɣöö jiɛk ɛn ba cä wa cä bä kɛn bɛ jiɛk ŋa̱c kɛ ba guic ɛ kɛn ba nyɔɔk päl. But kulɛm ni ɣöö nɛ naath ɛ mi ram mɛ bi thiap bɛ ji̱ ci la bidi ci la kulɛ bi nɛ ŋɛn ɛ thiɛl ɛ jɛ ta̱a̱ nɛ now la jiö jɛ mi wi̱i̱ ɛ no̱o̱ŋ but wä gueth wanɛ thi̱n ɔ. So bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mi wee ji̱ no̱o̱ŋ ɛ puc bia wä gueth wiaa thi̱n yɛn ɛ jɛ. So ŋa̱c jɛ thiaŋ ci kac ma̱män kä ŋut ɛ kac kɛ ma̱män ma tädi ma nuɔrä. Kɔn diaal ɛ wi̱c jan te cuŋä cuɔnɛ nin mi mi tɔ la tuɔ. Banɛ la wan kɔn diaal, banɛ wä thɛ yo̱o̱c kɔn diaal. Ca ŋa̱c ɛ kɛn te pany diɛ wä jɛn wunɛ nɛ ɛ nuɔrä. Ca lo̱k ni gat ma car, ca lo̱k ni ai lo̱k ni tëë kɔn ni jiök ɛ jɛ gat ma car cɛ dee wä nɛ duɔr ca lo̱k ni puɔ̱nydɛ. Te pany ca ŋa̱c ɛ kɛn ja̱a̱ŋ, te ca ŋa̱c ɛ kɛn wä nuɔr puɔ̱nydɛ. Cɛ lo̱ŋ nä puɔ̱ny gat rɛ ma car lo̱k kɛ na idea kä ɣöö na ci wä rɛc jɛn ɛ lo̱k kɛ ɛ ɣöö na nyieeny kɛ ja̱a̱ŋ ɛ jɛn gat rɛ ma car ɛ mɛ kualɛ käp ɛ kɛnɛ ɛ jɛn ram mi kään kɛ. Ɛn ɣöö gat rɛ ma car mi cɛ lɛl ɛ ko̱r ran ɛ nyieeny ni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ den te ko̱r ma cäŋ ɛ walɛ cäŋ cɛ te kui̱. Ɛ nhɔn ɛ kuɛy kɛ jɛ ja̱a̱ŋ ŋän ɛ ba kulɛ pay ŋa̱c ɛ kɛn ɛ tädi ɛ ɣöö gat rɛ ma car ɛ mɛ kualɛ guic ɛ kɛnɛ mɛ go̱r kɛ ba dee iŋuɔ̱ɔ̱ ɛ ɣöö jɛ la thaak ɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛ mi la ji̱ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r ɛ cuɔr ɛ nyieeny kɛ ja̱a̱ŋ ca ŋäc ɛ kɛn. A jɛ ɣɔn kɛ kɛn ɛ gat ma car ciɛ bɛ ŋɛ̈ny bɛ ba nɛn ɛ kɛn ɛ wä bɛ jɛ. Tɛt i̱ pɛn ca ŋäc ɛ kɛn ɛ gat mɛ ca̱r jɛn koth diɛn la kän kɛ ka̱n ɛ ŋa̱c ɛ kɛn ja̱a̱ŋ. Ba kulɛ ŋa̱c in tɛt i̱ mɛ mɛ ca kulɛ pay lɛl ɛ kɛn ɛ walɛ mɛ kɛn ɛ thia̱a̱ŋ ɛ mɛ ca nɛn ɛ wä nuɔ̱ɔ̱rä cɛ wä thä yo̱o̱c ɛ ba ŋa̱c ɛ kɛn ɛ wä koth diɛn la kän kɛ jɛn gat mɛ ca̱r. Frankly, ko cɛ go̱rkɛ canɛ go̱rkɛ ba ŋa̱r. Ko dhiel a kän kɛ wä gat mɛ ca la pen na ko̱r bɛ na juɔc yɛr i̱ cuɔ̱ŋɛ kä cuɔr inyieny ɛ la̱rkɛ ni mal ɛ gat mɛ ca̱r ɛmɛ kua lo̱o̱k kɛnɛ. Ɛ jɛr ca nɛn ɛ kɛn thiaŋ kɛnɛ, ca nɛn ɛ kɛn thiaŋ kɛnɛ walɛ ba nɛn ɛ kɛn kä video ni nuɔrä diaal ŋum la̱rkɛ nuɔrä. Walɛ mɛ män ɛ män nuɔrä ba liŋ kɛn ŋum la̱rkɛ män nuɔrä kɛn nyɛ nuɔrä kä ba ŋa̱c yɛn wä ni la̱rkɛ ɛ nuɔrä. Ca ɛ jɛr gat mɛ ca la kän kɛ. Duŋ ca pälɛ kam ni kɛ nuɔrä kä rɔɔdiɛn ci gat mɛ ca rɛw ci rɔw wi̱i̱ nhiam na cɛ weŋä ni kua wä kä mɛ wiathin kɛ ja̱a̱ŋ. Dee ŋa̱c kɛn ja̱a̱ŋ ni ɣöö dɛr cɛrɛ kɛ dun athɛr bɛyde.